Yallemay ka yallemay, akontami rukamu ñaña Elisa. Puliwen nga witrakefuy nga ñi pu peñenew. Iñche tachi ül, tachi kultrungtun, tachi ülkatun. Liwentu witran ñaña, liwentu witran ñaña. Chew wülechika, chew mapuchika. Chem uwamakey nga femyotuyin nga kay, oñmanoafiel nga mapuchekemün kay. Fimo llemay wenuntutuayin nga kiduam, mapuche rakiduam nga wenuntutuayu anay. Iñche ta pewma mu ta elungen tati ñaña. Felerke. Pewma mu ta elungeki ta che tani Femi, femi. chipayal, tani chumleal. Fey. Chumechi tani amuleal, chem dungu tani nieal. Fey. Kom elungeki ta pewma mu ta che. Pewma mu ta kom ngüneltukünukey che. May, iñche ta colegio mu ta mülen, chillkatuwe mu ta witrakonkülen peyelayaw ma. May. Fey ta iñche ta pewman ta dewma kuyfitu epu küyen dew papelay. May. Kame chüngküllkülen ngelen ta pichikeche. May. Kame truwalkülen ta pichikeche. Ya. Fey ta pu rangin ta tukukünungen ta eymi, fey ta witralepange pi. May, witralepange. Witralepange, fey ta mo ta dunguleaymi, eymi ta amuleaymi ta tüfachi dungu, pichikeche ta kom kimtuay ta mapuche dungun, kimtuay ta kümeke dungu ta nietuayngün, kuyfike dungu ta mülepefulu, kom kimyetuayngün tati, wiñotuay ta kuyfike ngellupun, kuyfike nütramkawün, kuyfike wewpitun, kom mületuay tati. Kellunieaymi ta pichikeche, pingen tati ñaña, fey ta petu felen tati chillkatuwe ruka am tati. 21 tripantu ta mülen ta feychi chillkatuwe. Trüñmafelen tati. Kiñeke mew tripan anchi pikefun ta kiñeke mo, fey ka wiñoduamaketufiñ pichikeche. Chey püling pichikeche wesa reke, epu antü müten müleputuy ñi ruka mu engün, llantufeleyiñ ta iñche tati. Feyti chew tani mülemum ta iñche füta koyam kiñe tati, üytun mapu tati, Roble Huacho, Roble Huacho. Chew anta kimngelay tati. No, kimniengey tati. Fey, feymu ta nentupeki ta ngillatun, ngellupun ta pu che, kuyfi tani nentumeken ta feymu. Feychi chillkatuwe mu ta mületun ta iñche tati, feychi wall mapu. May. Feymu ta newentuleken, feymu ta ngellupuñmaniekefiñ ta pichikeche engün, tati pu che, ngenke fotüm, ngenke ñawe, ngenke püñeñ llemay, kom mülepuyngün tati. Potrüken chipay chillkatukelu kuyfi mew, chew am mülepulayngün tati. Fey llemay. Fey ta küme amuleyngün, müley soldawngelu, müley militarngelu, müley abogawngelu, müley asistente social, kom chipay ta kake mapu ta, chipay ta feychi chillkatuwe ruka am tati. Kaken püle müleyepuyngün tati. Müleyepuyngün ka. Fey ka feychi chillkantun ka koni nga feyti mu tati, ka iñche ta kimefiñ. Meli witran mapu reke ta kimfiñ tati, ngemen ta Argentina. Argentina. Kiñechi. May. Ka kiñechi ngemen Puerto Natales, püñeñ tañi duam. Ka tüfa ngemen Santiago, chuntechi ngemen chi. Oh, femimi ka. Ka ngemen Arica. Fey mu niepun ñi püñeñ. Oh. Militar tani püñeñ. Pero dew tripantu, pero tripantu. También chew por allá, fey. Año me cae ese mes, no sé. Fey meli witran mapu reke ta kimfiñ tati ñaña. Fey chem mu kay kimfiñ, Wenu Chaw tañi pietew, tañi chew tañi amual, chew tañi yeaetew, afkadiyawülen, pifin, ngellupuyawken, ngellupukawkünuwün tripan ruka mu, kisulay ñi pu püñeñ, kisulay ñi pu che, küme felepe yengün, adkintunielen, afkadinielen pu che, pikefiñ ta Wenu Chaw. Kisu ngünewün ta felelaiñ, mapu ta kisulelay, che rume ta kisulelay, rüpü ta ka kisulelay, rüpütuy ta che, chew tañi amual, chem dungu rume ta nietuy, weñangkiyawtuy tati ñañi. Fey ta fente ngellupukawkünuy ta che ta ruka mu ta chipayal, tañi küme wiñomeael, küme puael, chew tañi küme llowngeael, tañi küme akutuael ta ruka mu, tañi küme feleael tañi pu püñeñ, kom femngechi ngellupun ta konki tati ñaña. Konkey po. Sí, femngechi. Felerki tati ñaña. Fentepuy tañi ülkatun ka tañi nütramkan. Feley. Ka tañi ñaña tañi chem pial tati, fey ta. Felipo, na küme ülkantun nentuymün, ka allkütuñmayu tati chumngechi tamün ülkantuken ka nentuymün tamün kimün tamün lof mew, chumlen tamün lof, chumlen tamün ruka, tamün mongen. Femngechi ta elungekefuy ta dungu kuyfi ka ülkantun mu. Fey llemay. Nentungekefuy ta ngütramkan femngechi. Kutrankawi ta che ülkantun mu ka kutrankawken iñche pi. Felefuy ñi mongen pi. Claro, kom femngechi ülkantun konkefuy kuyfi. May. Sí, weñangkün ülkantun, ngam chem ülkantun ta müley, weñangkün ülkantun, ayüwün ülkantun, amul ülkantun, che, ka lan dungu ka ülkantufeyem, ülkantulelmi. May, amulpüllüngekefuy ka. Amulpüllü, amulpüllü. Fawpüle ta petu amulpüllüngey ta che, welu ülkantuñmangekelay. Ya. Tati ayekafe fey ta ayekanielngeki ka pikefey, tüfa ta femngelay. Femngekelay ta fawpüle ta. Ayetuwtulu engün kay ta fey ta chumal femmekeay ka pingi fey ta katrüngüfewi po. Katrüngüfewi fey ta femlay po. Ka femngechi amulpüllüngefiñ ta che ta femngechi amultulu. Kake mapu ngetulu. Fey llemay. Ka femngechi ngillatuñmakefiñ ta ka. Che ta ka femken. Fey mu ta itro feyentuyawülngeken. Chew anta amukelan pen. Kiñeke mu ta fey ta amuay pinge pifalngepan fey ta werküñmangen fey ta amuken. Miyawken ta. Müley ta amulpüllün, pues, komple. No, komple kay kimnoel ta feychi dungu, fey ta ingkatungen fey ta miyawken. Machitun mu kom fey ta miyawken. Yafül machin mu fey ta kom, kom miyawken. Kom kimentuniefiñ ta dungu. No, femwelay. Kintuyawnge ta kimnoel. Fey ta ¿quién le voy a decir? Fey kay pi, welu, ¿quién le voy a decir? No, welu kimkalu kay che fey chem piyan, chem pingen machi, chem ñi ramturamtungen, fey ta kimkalu kay che. Tiempo. Chaltu pikayan müten ka, chem ka chem piafun tati, elkünuymün tamün ruka, eymi ka ñañ. Sí. Ka ñi lamien. Ka ñi lamien elkünuy tañi chem tañi dewmayal tañi achaway, oyünetuy ñi achaway. Iñche ñi domo tati me anülimün kom tamu, fey mañumniean ka, mañumlean, welu ka pewayiñ tati, ka kontuwayiñ ka dew kimuwiñ chem dungu rume mülele, tañi püle piayiñ ka. Feley. Feli ta kimuwi ta che ngoymanentuwkelay nga. No, femlay. Ngoymanentuwkelay. Femlay tati. Y ta chem may tati wenüywayiñ. Y ta chem dungu rume mülele ta, ta püle piayiñ ka. Feley. Feli kam ka küpayaiñ ta matepayal müten ka. Fey llemay. Küpayaiñ. Mülele ta. Tamün piyal tati ñaña, tamün piyal. Müli ta mütrümal. Fey llemay, fey mütrümal, fey ta chem pile ta, fey. Feley may, feley ta mütrümuwkalu kay che. Wünentu mew müley tüfey, müley tüfey, müley tüfey, müley tüfey. Rekawmüley ñi longkongen, ñi longkongen, ñi longkongen, ñi longkongen, ñi longkongen. Ka femlu trokifil puwituko, puwituko,